अरे बहू। हाँ माँ जी। बस यही कमरा हा बचे कि सबो बचे हे झाड़ू लगाए ला? हाँ, सब कमरा में झाड़ू लग गे, फिर यही में बस लगाना है, पोछा लगाना है। हाँ त ले भइगे, रहन दे का, बस झाड़ू भर ला मारबे। देख, आज तो मोर पूरा घर हा साफ लागत हे। हव ठीक हे, बस झाड़ू भर ला मार ते, पोछा ओछा झन लगाबे, कितेक जाड़ा पड़त हे, अभी सर्दी खांसी धर लेही। एक एक दिन के आंतर लगाए कर, ठीक हे? हव ठीक, एक दिन के आंतर देख कर। हाँ, हाँ, ले जा। अरे बहू, कहाँ हस वो? हाँ काय माँ जी? काय करत हस? ए दे सब्जी काटे में, अब जात हूँ आटा साने ला। सब्जी काटे जात हस? ले रहन दे, मैं काट दूँ। अरे काट डाले हूँ सब्जी, परेशान मत हो। अच्छा ठीक है, चल जा, ते काट ले हस तो काट, मैं आवत हूँ, आटा गूंद दूँ। ले रहन दे, मैं सान लूँ। ते झन सान दे है, मैं आवत हूँ, रुक। हाँ ठीक है। बहू, कहाँ हस वो? हाँ काय? चल ना, चल आज पिक्चर देखे चलथन। काय कहत हस, पिक्चर देखे ला? बिकट दिन होगे वो। मजाक करत हस? हाँ तो का मजाक करत तोर से? और दे जा, जल्दी जल्दी तैयार हो गए। हाँ, और 2 तो बज गई। हाँ तो मैं, ठीक है, जा तैयार हो गई, त तहूँ तैयार हो जा। मैं काय, मैं तो तैयार हूँ, बस ऐसे जाहूँ। 2:30 से 5 वाले पिक्चर जाबो। आय, 2:30 से 5 जाना है। चल ले जा, तो जल्दी जल्दी कर, देख 2 बज गई। हाँ ठीक हे, त मैं जात हों। जा जा जा, जल्दी जा। बहू, ए उठ ना वो। अरे बहू, अरे उठ ना, कितेक सुतत हस? अरे उठ तो सही। चल ले उठ, मैं चाय बना के लाऊं, ले उठ। हाँ चल उठ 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 उठ। जा जल्दी जल्दी ब्रश करके आबे, मैं चाय बना के लेके आया हूँ। अच्छा, बना देस का? ठीक, चल दोनों जन बैठ के पीबो। हाँ, मैं ब्रश करके आत हूँ। अरे उठ ना। सपना टूटा। कैसन सुतत हस घोड़ा बेच के। वाह, इसने मड़वा के बिहान करे तैसे लागथे। ले उठ, चाय वाय नहीं मिलही का आज? हाँ, जा तो, बनात हूँ। एक बने सपना देखत रहे हों, कितना बढ़िया सपना देखत रहे हों माँ जी। देख तो कितेक दिन चढ़ा है, 7 बजे थे 7, मार पसर के सोए हस। चल ले जा। डोकरी चैन से सपना भी नहीं देखन देते। आंखी खुले भर ले तो जियन नहीं दे। कम से कम सपना में ही सेवा करवा लेते डोकरी से। उहू चैन में एक बुढ़िया ला उठाए ला। एक दिन अपने बना के उठे तो काहे किस, क्या बढ़िया सपना देखत रहा। और डोकरी। अरे सब्जी वाले आ गए। अरे बहू, इधर आ तो। आओ, आओ। कैसे बुलाइस तैं? अरे देख, देख, जा देख, गली में सब्जी वाले चिल्लाइस। आओ, आए सब्जी वाले से। निकल जी फट से। जा ले लेबे सब्जी तो, सब्जी सब खतम होगे। तो काय काय लेना है? काय लेना है का? अरे आलू नहीं दिखत रहिस, दो ही चार आलू है। आलू ले लेबे, अउ टमाटर भी ले लेबे, इमे भिंडी ले लेबे, आधा किलो लेबे, ज्यादा मत लेबे। हाँ, अउ अरे, टमाटर ले ले। काय काय किलो? आलू, टमाटर, अच्छा, लौकी ले ले, सुन तो, लौकी, भिंडी, लौकी ले ले। आलू, टमाटर, लौकी, भिंडी, आलू, टमाटर, लौकी, भिंडी, चार चीज ले ले, बस ना, बाकी आवे अगले दिन देबो। चल ठीक है, जा जा जा, देख निकल गई ठेला वाले। आलू, टमाटर, लौकी, भिंडी, आलू, टमाटर, लौकी, भिंडी, आलू, टमाटर, लौकी, भिंडी। सॉरी बहन। ले हटा। काजल, पाउडर, लिपस्टिक, बिंदी। काजल, पाउडर, लिपस्टिक, बिंदी। माँ जी। हाँ काय? ते कभू सोचे रहेस तोला एतेक अच्छा बहू मिलही? हाँ, का करबे? सोचे तो मैं भी रहे कि महू ल बहुत अच्छा बहू मिलही। किस्मते खराब रहिस मोर। कुछु कर ले, बुढ़िया खुश नहीं हो सके। तेकर जैसे है वैसेच रहे, जबरदस्ती खुश करे कोशिश करथों मैं। अपने मुंह में मिट्ठू बनाथे। डोकरी कहीं के। ये जाड़ा के मौसम में अगर बाथरूम से फिल्मी गाना के आवाज आए ना, तो समझ लो सामने वाले हा गरम पानी करके नहावत। और जे कहीं भजन के आवाज आवत हे, तो भइगे, टंकी के पानी इस्तेमाल करत हे बेचारा। अरे तोला का पता, दो साल से मैं ओकर बर रिश्ता ढूंढत रहे। काय के हे? दो साल से रिश्ता ढूंढत रहेस? फिर ऐसन कैसन हे कि तोला दो साल में एक भी लड़की पसंद नहीं आइस? कोई लड़की के रिश्ता ही नहीं मिलिस का तोला? ऐसन नहीं हे, छह छह रिश्ता आ रहिस ओकर बर, छहो ला मैं ठुकरा दे। अच्छा, छह छह रिश्ता देखे तो छह छह रिश्ता में तोला एक भी रिश्ता पसंद नहीं आई? ऐसन कैसन रहिस हे? नहीं आ रहिस, कहाथे। अरे जो लास्ट वाले रिश्ता रहिस ना, एकदम बढ़िया रहिस, एकदम पसंद आ गे रहिस हमला। हाँ तो बढ़िया रहिस तो फिर छठवा रिश्ता ले नहीं करना रहिस हे। आ फिर वही थोड़किन मोटी रहिस ना, ओकर कारन छोड़ दे। माँ जी, थोड़किन मोटी पतली तो चलथे, ओकर मोटी छोड़ देव कहात हस। अरे अपन बेटा बर ढूंढत रहो तो देख से के ढूंढू ना, मोर साथ साथ मोर बेटा भी पसंद आए। ऐसने पतली दुबली से मोटी से थोड़ी कर दूँ अपन बेटा शादी, एक ही ठन तो मोर बेटा है। फिर माँ जी, मैं एक बात पूछूं, बताबे? हाँ पूछ। मैं ये जानना चाहती हूँ, ते इतना सारा रिश्ता दो साल में छोड़े हस, फिर ऐसन का रहिस कि ते मुहिच ला पसंद करेस? मोर दिमाग खराब रहिस हे। अब मैं तोर से पूछू एक बात, त बता, त ते हर काबर हाँ कर देस हमर घर बर शादी करे बर? तो मोहू ले तो तोर दिमाग ठीक करना रहिस ना। तोर जबान ह बहुत ज्यादा नी चले लगे? हाँ तो का करो? तो जैसन बोलबे वैसने तो सुनबे। जैसन बोलबे तैसने सुनबे, कहा। हट ले वहाँ से। मम्मी। और काहे से? कैसन चिल्लात आवत हस? और कैसन मुंह बनाए हस ते? बगल वाली आंटी के लड़की है ना, वो भाग गे। भाग गे? फेर ओकर लक्षण लगत रहिस बेटा। जब देखो फोन पे लगे रहत रहिस, कोनो टाइम देख ले, दिन भर फोन पे चकर चकर करत रहे। जैसे तोर भाई राजा करत रहिस, दिन भर ओकरे जैसे चकर चकर करत रहे। ये तो होना ही रहिस। अपन माँ बाप के थोड़ा भी इज्जत करत रहिस? आज नहीं भागतिस तो कल भाग रहिस, ओला तो भागना ही रहिस। वैसे काकर साथ भाग रहिस? भैया के साथ। का? नहीं दादा, एकर मतलब वो कुत्ता ह दिन रात वो लड़की से ही बात करत रहिस। ये सास ला इंग्लिश में का कथे बहू? टेंशन। काय केहे? टेंशन काबर लेथस माँ जी? अभी बता तुम्हें, वो सास ला इंग्लिश में मदर इन लॉ बोलथे। बहू ते जानथस? हाँ, जब कोई मरथे और ऊपर जाथे ना, तो ओला ओकर कर्म के हिसाब से सजा मिलथे। हाँ, पता है। हाँ, तो ले बता तोला और तोर वो जो सहेली है नकचड़ी, तेला मरे के बाद काय सजा मिलही तोला पता है? माँ जी, ते मोर और मोर सहेली चिंता झन कर, अपन चिंता कर। जैसन तोर कर्म है ना जन्म में, तोला फल तो छोड़, ओकर छिलका तक नसीब नहीं होई। तोर जबान ज्यादा नहीं चले लगे। बहू! हाव, काय माँ जी? अरे, ये डहार आ, जल्दी आ। का चिल्लात हे? जाओ देखो, तब तो पता चलही। हाव, कैसे, का होगे माँ जी? अरे, बिकट तबीयत खराब लगत हे मोर, एकदम जी घबरात हे मोर। का होगे? अरे, लगथे जैसे बीपी हा हाई होगे हे तैसे। अरे बाप। वो डहार दरवाजा पीछे झोला टांगे हे ना। कहाँ दरवाजा के पीछे? जा, ओमा दवाई हवे, लेके आबे। हाँ, हाँ, ला के। अच्छा, सुन, सुन। का हो? ये पहले खिड़की खोल दे तो। थोड़ा हवा पास हुई तो अच्छा लगे, एकदम घबराहट होथे। जी घबरात हे? हाँ, खिड़की खोल दे। हाँ, ले, खोलत हूँ, खोलत हूँ। अब ठीक लगिस माँ जी? हाँ, ठीक है। ये का करे? खिड़की ता? हाँ? तीही केहेस खिड़की खोल दे कहिके, ते खोले हूँ। ऐसे लगथे एक दिन जरूर मोला हार्ट अटैक दिलवा देबे। ले जा ए डहार ले जा। तो तिही तो केहे हस, खिड़की खोल। फिर ए खिड़की का करूँ मैं? काय करूँ? ले, मोर खोपड़ी में दे मार। भाग यहाँ से। तो तिही तो केहे हस। ओए माताराम! और काय? पहले ते तमीज से बात कर मोर से। माताराम कहा था, और मैं तमीज से ही बोलत हूँ। लोन के किस्त जमा कर। तीन तीन चेक लगा रहे, तीनों बाउंस हो गए। का करों, तीन तीन चेक बाउंस हो गए तो? 3 महीना होगे तो लोन ले। हाँ, तो का होगे? 3 महीना होगे तो अभी तक किस्त जमा नहीं होय तो? नहीं हे पैसा तो नहीं जमा करे। कब जमा करबे? ये पैसा आही, जमा कर दूंगी। ले जा ए डहार ले। का धक जाऊं मैं? कब किस्त ले जमा करबे तेहा? पैसा नहीं है तो नहीं जमा करे हूँ। अरे, लोन ले ला आय रहे, बड़ा प्यार से बोलत रहेस। अब कैसे बोलत हस? अब तो लोन नहीं चाहिए का कभी? कार नहीं चाहिए लोन, और चाहिए लोन मोला। अइसने करबे तो कोन डहर के लोन मिलही? अरे ते नहीं देबे तो कोनो दूसरा दिही, मिल जाही मोला लोन। ले भाई के, मोला वो सब नहीं जानना। मोला लोन की किस्त चाहिए, बैंक से आया हूं, मैं किस्त लेके जाऊँ। फिर ते डहर ले जा, मोर कान के पट्टी मत खा। अरे डोकरी, ये मोर सर ला मत खा। ले जा ये डहर ले। ये दादा, ये मिस्त्री कब के गे हे लाइट बनाए ला, ते फिर अभी तक आइस नहीं। सब झन के मोटर चलत हे, फिर हमरे मोटर नहीं चल पात हे। रात ही लगान दे। हाँ मिस्त्री, कैसे गा? 1 घंटा होगे तो लाइट बनाए ल। कब से इन्वर्टर ला जला के बैठे हन हमन। सबो घर के मोटर चलत हे, फिर हमरे मोटर नहीं चल पात हे, पानी तक खतम होगे। ले ना, कब तक बनही, बना। नहीं बने? वाह, कैसे नहीं बने? सबके लाइट तो हवे, तो कैसे मोर लाइट खराब होगे? तो बनाना तो। नहीं बने। काबर? कतेक लग जाही? 10-15 हजार। ले दादा, 10-15 हजार कहाँ से दूँ मैं? ये सुन ना मिस्त्री, तोला 500 रुपया दूँ अलग से, सबो झन के लाइट ला काट दे। हाँ। बैगन। अरे सुन तो सही, अभी 500 दे देहूँ तोला, फिर सबके लाइट जब कट जाही और फिर से बनही तो फिर पैसा मिलही ना। सुन ना, सबके लाइट ला काट दे। मैं अकेला कहाँ से 10-15 हजार देहूँ जी? सबके कट जाही तो चंदा मिला के आ जाही ना, बन जाही। ये कब ले पिज्जा वाले ला मैं फोन ऑर्डर करे हूँ, बता? 1 घंटा ले ऊपर होगे। देखो रोगहा कोन डहर मर गे ते, आइस नहीं। सोचे रहे हूँ, आज बहू ला नहीं बता, अकेले मंगा के अकेले खाहूँ। ते फिर निपोर बताच ला पड़ी ओला। काहे कि ओकरेच पास तो नंबर है, मोर करा तो नंबर भी नहीं ओकर। बहू, ए बहू, इधर आवा। अरे बाप रे, कितेक चिल्लात हस? काय होगे? कितेक चिल्लात हस? तोर गला तो सूख जाही। काय ले बता, का होगे? अरे वो पिज्जा ऑर्डर करे रहे। देख डोकरी ला, अकेले अकेले पिज्जा ऑर्डर करिस। ओकर नंबर नहीं मोर करा, 1 घंटा से ऊपर होगे, फिर अभी तक नालायक हा लेके आइस नहीं, पता नहीं कोन डहर मरत ते। दे तो ओकर नंबर ला लगा। हाँ हाँ, चल ले लिख, मैं बता। हाँ ले दे। 2 2। हाँ। दो बार 2 है। दो बार 2 है। हाँ। 99 77 66, बस। हाँ चलो ठीक। हेलो। हाँ हेलो। हाँ कैसे? 1 घंटा से ऊपर होगे तोर पिज्जा ऑर्डर करे, अब तक तो 10 ठो पिज्जा आगे होतिस, जब ले ते एक ठो पिज्जा नहीं लेके आयस। कोन डहर मर गेस? आ तोर मजा चखात नहीं। इतने देर से मोर पेट में मरोड़ उठत हे, फिर मैं लैट्रिन नहीं गई, तोरेच नाव लेके कि मैं ओ डहर लैट्रिन में घुसूं और ए डहर ते आके बैठ जाबे, अथा लौट जाबे। कोन डहर रही गे ते? अरे मैम, थोड़ी नम्रता से बात करिए। नम्रता से बात करूं? हाव ले दे, नम्रता से बात करूं मैं। मैम, मेरे कहने का मतलब है, शांति से बात कीजिए। शांति से बात करो? ते शांति भी दे दे, मैं हिच में रहूं दे, उहिल दे फोन। मैम, थोड़ा धीरज से बात कीजिए। अरे थोड़किन धीरज से बात कर, नम्रता से बात कर, शांति से। जेकर से मन करे ओकर से बात करवा, मैं डरो नहीं। आ ए डहार तो फिर तोर मजा बतात नहीं। अरे पागल है क्या ये औरत? पागल? अरे कुत्ता कोन ला पागल किहिस रे? ते पागल, तोर माँ पागल, तोर ददा पागल, तोर पूरा घर पागल। जे मोला पागल कहाथे? आ तो मोर मोहल्ला में दिख तो जा, नहीं तो चुंदी चुंदी आड़ा आफित दे। बता बहू, सबेरे से ते फोन चलात हस, हाँ? चार बार कमरा में झांक के जा चुके मैं। आ फिर ते फोन ला लेके बैठे हस। सुबह के उठे मैं 5 बजे के, झाड़ू लगाए, पोछा लगाए, पूजा पाठ के पूरा बर्तन ला माजे हूँ, पूजा करे हूँ, तोर इंतजार करत करत नाश्ता बन गे मोर। तभो ते नहीं आयस, खाना तक बन गे, तभो ते नहीं आयस। बैगन। लाज शरम है कि नहीं? तोर दाई ददा का सिखा के भेजे तोला? हाँ, ये नहीं मन करे कि चलो सास के थोड़ा हाथ बटा दो, हाँ? ऐसन बात नहीं माँ जी। हाँ ता, मोर भी बहुत मन करथे। मन करथे तो मदद करना चाहिए ना। कि चलो तोर हाथ बटा दो, के काम में तोर मदद कर दो। फिर का करूँ, मोर दिल ही ना, दिल के प्रॉब्लम है। काय प्रॉब्लम है दिल के? कभू तो यह नहीं बताइस हे कि एला कुछ दिल के प्रॉब्लम है। काय हो तोर दिल ला? नहीं नहीं, मोर दिल ला कोनो प्रॉब्लम नहीं है। वो कहा तो मोर दिल ही नहीं करे कोनो काम करे के। अरे दुष्ट, शुक्र मना के मोर हाथ अभी खाली है, कुछू सामान नहीं मोर हाथ में। फिर चला के मारते तो खोपड़ी फट जातिस। हरामखोर, नाटक देख ले एकर, मन तो करथे, फिर दिल नहीं करे। मारूँ तो जावे उल्टा जहाँ से आय हस। या तोर बाप नौकरानी नहीं धरे मोला। ऐसे माँ जी, हाँ, ते हमेशा मोर से किथस, बगल वाले भाभी से कुछ सीख, बगल वाले भाभी से कुछ सीख। हाँ, तो जो अच्छा रही तेकर बारे में कही ना सब झन के, ओकर से सीख। अरे सुनबे तो तोर कान खड़े हो जाई। का मतलब? जानथस बगल वाली भाभी ह का करे? काय करिस? वो अपन सास के पूरा गहना जेवर ला बेच दे। ओकर पैसा आइस ना, पूरा पैसा ला मायके ट्रांसफर कर दिस। हाँ? ये राम। हाँ। ये रहन दे बहू, यही बढ़िया है। अब तो मैं यही कहूँ, झन सीखबे ओकर ढंग ला। माँ जी, ये बात ला तो पहिले कहना रहिस हे मोर से। हमेशा कही कि बगल वाली भाभी से कुछ सीख। जब मैं ओकर बात ला सुने, तो मैं भी तोर गहना जेवर ला बेच ले। ए दादी, ए दादी। हाँ, काय बेटा? मेरे स्कूल से फोन आया है। स्कूल ले फोन आय? काय कहाथे? सर जी आपसे बात करना चाहते हैं। आओ ले दे। हेलो। जी, जी मैम, नमस्कार। नमस्कार। आपको बता दूं कि आपकी नातिन इस साल स्कूल के सारे रिकॉर्ड तोड़ दी है। सब रिकॉर्ड ला तोड़ दिस? कैसे रे? घर में रहथस, यहू शांति से नहीं रहस, सब तोड़ाफोड़ी करथस। स्कूल जाथस पढ़े बर, वहू ढार तोड़ाफोड़ी करथस, शांति से नहीं रह सकस। मास्टर साहब, ये पहिली बार, एकर सेती मोर लइका ल माफ कर दे। एकर नेचर ही इसने, घर में रहथे तबो तोड़ाफोड़ी करथे, बाहर जाथे तबो तोड़ाफोड़ी करथे। एक घाव माफ कर दे। आप समझ नहीं रही हैं। अरे, ते परेशान मत हो, मैं सब तोर बात ला समझ गई हूँ। ते कन फोन ला धर, अभी मैं एला अपन हिसाब से समझात हूँ। ले फोन ला धर ते। हाँ। हाँ बिट्टी, बता, ते पढ़े ल जाथस कि तोड़ाफोड़ी करे ल जाथस? घर में रहथस तबो तोड़ाफोड़ी, बाहर जाथस तबो तोड़ाफोड़ी। शांति से नहीं पढ़ सकस? अरे दादी, रिकॉर्ड टूटे के मतलब सबसे आगे है ना हम स्कूल में। हाँ, तो जैसे सब लइका मन बैठ के पढ़थे, वैसे ही तोला भी पढ़ना चाहिए ना। तोर हरकत की वजह से ओकर स्कूल के सब रिकॉर्ड ह टूट गे। जगह शिकायत करे के मौका देथे मन। हाँ रे बिट्टी, हाई फार्म देख तो बेटा, देख मैं सही भरे हूँ कि नहीं भरे हूँ, देख ले, तो ओकर बाद फिर मैं जमा करूँ। ले देख के बता। जन्म तिथि सावन म, जब पानी बरसत रहा पहाड़न म। हाँ, मोर माँ बतात रहिस हे, जब सावन के समय चलत रहिस हे, वो समय बारिश होत रहिस हे, जब पहाड़ में दर्शन करे के लिए गए रहिस ना, दर्शन को, तो बिकट बारिश होत रहिस, काफी सावन के महीना रही, वही समय में पैदा हो रही। पिता का नाम कक्का। हाँ, ओला सब झन कक्का ही कहात रहिस, तो मैं भी कक्का ही कहात रही हूँ। माता का नाम पियरी। हाँ, ओला तो पूरा गांव ही पियरी पियरी कहात रहिस हे, तो वही नाम पड़िस। राज्य अपना ही चलता है। हाँ, तो अपन घर तो घर, पूरा गांव मोहल्ला में तक मोरे राज चले। मजाल है, मोर सामने कोनो ऐसे आंख उठा के देख दे। ऐसा करा दादी, ले जमा कर दे, उहिन बताइहीं। ले। हाँ, हाँ, ठीक भरा।